Ndukia kanya kaa ubwendera thigukuu injega, Merry Christmas, na mwaka umweru jumwega jwina itharimo, Happy New Year. Na tukiririkana kaita kaka Christmas, ni kaita ka kwiranirua, ni kaita ka nkeru. Antu betu ba Meru twibwendera thigukuu injega ina itharimo, thigukuu ina nkeru, ana na aciari bawiranirue, na turirikane ki kuwirua kuu 2026 aa twitite, ana ibabati gucoka cukuru. Antu betu ndibwira kithomo ni gantu, na bura thirikari ikubwithia gu streamline ithomo bia ana betu, Ameru twithire twi rainine mbere kwa ana betu opportunity ya kuthoma. Musungu auga kithomo is the equalizing factor. Ikio kitwananacia. Kenda tuwa global citizens. Tureke kuwa Ameru aki. So citizens ba nthi mzima, nontu ba bira tukethira tukamatite kiongo. Tigania West. Project irrigation itwa Kamburu mbeu. Yarwamite. Thaa ii tukwaria, contract e nguine nembarwa ya kuthiria ngui iu. Weta Tigania East, ukethira murandi witwa wa Kaiga, bulk water, ara rui rwatwikire kirimene, arimi ba, saiti arimi 700, bakirima nguu icio cia miraa, mpempe, gutwika batiumba kurima nontu bwa ruuji gutwika. Thaa ii tukwaria nguu kaikite kuthira. Weta Mbe South, ukethira murandi witawa Ugoti Marega, jura jwa connect arimi saiti 1000, titethia wodi ili cia Kanuni na Kaciu, bagunike na murandi juu kinya baendelea kurima. Thaa ii tukwaria contract e nguine. Town cietu, ya Igembe itawa Maua, sewerage, contractor e nguine, no yukuendelea. Weta antu gwitawa Bwathanaru, designs ciathirire, ngwitikia iburonde ma engineer bene u bakithima, kenda antu betu ba Igembe Central bagunika na murandi uyu ya ruuji, kaine juu. Ki thirikari ya Doctor Samuel William Ruto, ira ndi waziri wa ruuji na urimi ukilukira irrigation, ni ati itumbite kubwithia mirandi mwanya mwanya nturene cietu. Ukia kwanjiria kaunti ya Tharaka Nithi, twina murandi jwa kuuma Kirege twikitie ruuji Kathwana, kilomita zaidi ya 30, mantu jatabwithika ringi. Twina damu twaka kirimene, mwithone Mount Kenya Forest, igwitwa Kajogu na Thambo, ira twarakicite kenda antu ba Maara boona ruuji. Twina project ikuendelea Tharaka constituency, itwa Kibunga Kakimiki. Kuu kwonthe ni untu mbitite. Twisukuma ngui kuhakikisha rui rwa rukinyira micii yetu, turutumire ki kunyua na matumizi ya nyumbani, na inya tuyutumire sometimes kurima. Na ndariria ringi ndona tauni yetu ya Meru Town itina rui rwani, intake yetu i kidogo, transmission yetu i kidogo. Na thaa ii tukwaria ndina contractors beli nguine ground, mbiu ndicianite ki county government, nabo bonthe ibanjite kubwithia ngui to expand the water supply in Meru Town.